Muzumba kapi dina kuwiza usimbu. Ena katanda. Ngapi jana? Asisize kwi ile anatamba? Ngapi yo? Yo, ni mwawa ngapi yo? Ya, awe tu watu. Ya. Oh, senta ninge sitwa kufunda kuyiruka. Ya. Akuresa kurapata kuna me nike nyime analeta nike mahodi konsigwe. Mahodi konsigwe. Mahodi konsigwe. Ya. Oni mwahingire ngesi uze tima. Pakwini kuna kwa kugwana Harambe. Harambe? Ya, Harambe. Oh, Harambe. Amina, amina vatumu ko vakasimbe. Harambe. Harambe mugara. Yosili? Oh, nani? Mama. Harambe, Harambe. Kapi ka waita ndi ngamika. Awe bazi. Takona kudamuna yitombo yange, nakuhenya tupu, ninke ona muma puman. Okay, awe kuninka tupu asi. Takona nakatara iHarambe kuna mara kuninkira niranze ko na yimwe wale nikarande ko yitombo. Ya. Natugwanekera, natugwanekera. Okay, ya. Awe. Wow. Seno hara kutambula ukurupe kurupa. Kutara peli pali akweni. Kuko lenene. Awe. Naroroka, naroroka. Ei, mbapira ezi. Ei, ningi avana katjanga ava vadokotora va. Ai, kuti vivura vene vino kuvivarura vene vino ndi. Ruingilisa ndi, ndi ngamara ketu ano. Ashi nke shi vana tjangamo. Ashi vana kampa pera da panado. Hello. Hello, customer. Yeah. Makura, no, no, no. Makura ngapi no deal zetu ni? Business mkenga yo. Yo, Harambe. Oh, awo shinene shimbio mbio vyo. Huku rurengo li mposhi ati mutere shine ngese fa ngese fa mkenani. Okay, nyamona ko. Awe ya tupu ngoli pa mundi. Puya ngwana tumpopana. No matter where you go, remember the road that will lead you, that will lead you. Yeah. Business ayi, business ayi wasili ima. Makura kutanta asi yena ikazara. Nakutara tupu asi akakansa kwa kanga. Kwa mna tupu ka tini kile ni. Nampili ngapo ninke po 10 dollar tupu akakansa kwa. Makura asi, yeah, nampili asi nampili po 50 dollar tupu nye. Ya, makura, namishe makura. Ezi 40 dollar, makura nanye tupu ngoso. Ibi nga bingo namishe yango bi. Nanye kare tupunga 200. Oh, yes. Nani? Yawe nanye yoyo. Awe, awe nani ubi. Mara ninke last year kwa tulire mo maureke go present, marangezi kavaka tura mo. Kapina iharame ka. Awo mara 200 ndiro ewa, rwako tango kadidi tango nani. Oh, maranyo ne, ya, maranyo ne tupu ni kanye, nampili 190 nye. Kura nan, awe nan, ubi ku 200 kuna kugupa ko 10 dollar. Ushimpi urumita ko be nan. Jana ne. Didi bi sheshu bi. Jana ne mamdi anone lyako wa, jana ne, ya, ame, tango tusogele tupu. Okay, na moranyo ne, ninke tupu nye po 170. Nan. 170, awe tutimitire shimpe wa. Awo, jana ne, nan, makura poka. Makura poka, mwana vitoro bani mi. Vitoro batu ngapi, mwana vitatu. Okay, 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 pato diku na, okay, ninke tupu 160. 160? Awe, ndi unarehe ngoli nampindi paninke ngoli panya uore ko ngoli kadidi pa ungambo we. Mugara nove kukondja. Iya, we nan, nan ubirinka kadidi. Yena kuhara yoyo mugara kwa, sina usu kusupport. Okay, ninke, nanje iko tupene. Yeah, po 150 tupu nye pene. Yeah, po 150 tu. Oh, po 150. Ndi unarehe ngoli nampindi ninke ngoli, man. Nampindi ninke ngoli. Apa ya po 120 ive ngoli, ya. 120. Oh, mugara, nzara nakuzuvha, na siringa, serious. Okay, ningaru nampili po, nampili ka 120. Awe, tanko nampindi ninke ngoli, nampindi 100 ngoli. Mugara. Ii, mora. Okay, okay, pato diku, ningaru punye nampili $105, utopo tu $5 ya mkwe. Na. Awe, 100 tupu ngoli. 100 makura binu. Okay, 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 okay. Abina tupu ngoli. Tura po tupu nye 100, tura po tupu nye nampili, ponda nyi zika tupu $102 tupu nye, ansa kuzuma kanya, tupu $2 sai. Iwe, awe. Sheshi ngwenya. Taterera tanko lishiweni. Ntatere tanko na tiki tupu tanko. Yeah. Iko, nike tanko pamete. Oh. Suka, Victor Manila, yesi, me, asincha, me. Ya, awe. Awe, ninke tu muholi. Ya. Muholi ka. Oye. Yo na muholi la yoyo, man. Aye. Aye, nakuyidiva, nakuyidiva, man. Aye, mugara, tanko, tanko. Mora bene kuora, tanko, tanko, nagavara 20, 40, 60, 80, 100. Ya, binagwana ngongwe. Tanko nakutara se tu vasi original ndi fake wali. Zi tara nawa wali. Oh, izo yi kenga, original. Zi kenge nawa, zi kenge nawa. Ya. Ya, yi kenge nawa. Ya, we, ezi original ezi. Original. Ya, we, nakukuulita shime ufukile, ya, nakukuulita we, muhunga. Ame mo waidi, watu na me, nara ni kadunke po itombo ya pena. Napandura, yewa, man. Tanko nakuduka, nakuduka tanko. Bingo ya bino nche bino. Omwe dina uche ya. Nakupandura wadi wange. Ame ya ame. Awe, muhunga onekana. Okay, natukana kana. Okay, ya, ya, ya. Ya. Ndura tukwiru uyange ame. Gachauruka, nena gachauruka nye. Nani? Omunya kasi kwingi agazara. Nani, ngwendi pangwe. Ose mwatugano. Mwatugano ngororo. Kutameka aga getu. Mo moving up, ma moving up, ma moving up. Kamane samono bira. Nani? Iya we, kwini kwipandira hage. Musamane ko vantu vana rugana. Hansako ngakatunage, ngakatunagwanage na kasiringa, nikarande itombo zange. Nyawe. Hau gana nena gana chauruka kwetu. Ei, fufu unya wape waigusa kwa avankora mana wawa. Mkalangu wambu kwina mukadi na kwina pya, kapya zuru mwana. Ei, mwetu mo no kwetu maginyo mo. Ei, mwetu mo no kwetu waimo. Seno i control, awe. Patunaze pawa siri. Oh. Okutono itombo yoge hansako yombiliha. Mangida ze mwasa winga $6, $6. Awa, na wakuto ndiro nyawa. No mansa itombo yange ame. Ya, angesi nika simbe no bira dange nyi. Ni amande seko. Tundo pongo sungana na katuka ni. Ezi zikana papa tanko ezi. Ura turoroka nye. Nani? Ei, itombo nayo nonkondo ita ikudipagisa mawoko. Imwe yo vakuvatulira mwe yo uhungu marangwe nyame pangi ame kutanduka. In heaven there is no beer. Ye, jana ni? Yeah. So, mwakatengura nare kwaHarambe? Nakatengura, nakatengura. Nakatengura jana. Makura ngesi? Mwakayigwana? Ina zire. Nakasika, iko nazi, nakasika kwina. Tupu nakasika ngesi, vamana kugavera shaye. Tudi next time wali mumanda aye wali. Oh, makara amenganza asi mumanda ayo. Oh, nkena mtanu eme kendro ke mugara, oh, kukutira, man. Anu eme kendera nge. Eno? Nwa itombo. Nwa momo itombo. Itombo. Iwasa, mani. Nwa itombo. Oh, mugara, mwatumo itombo, man. Ha? Mwatumo. Oh. Omana. Uji usimana, mugara. Okay, mara jana ne. Ngati ni ku pe ko wali $20 ka rande. O ka rande wali mkonyo kumwe, man. Genderera nakuza ko, man. Yeah. Aro genderera kwa kuza ko, man. In heaven there is no beer. That's why we are